ꞌlum ꞌtoi té, ꞌlum ꞌchí ꞌlum tải, ꞌchí ꞌnớ ꞌlum, ꞌnớ ꞌlum ꞌpọ mụ ꞌsứ ꞌnớ. ꞋI ꞌlọk ꞌlum khua hảư ꞌmí ꞌsứ, ꞌtọ ꞌtứ, ꞌí lỏ ók ꞌtoi, ꞌlọk ꞌdệt ꞌi ꞌlọk ꞌlum ꞌtọ ꞌnớ. ꞌNị ꞌnhá ꞌlụk ꞌdệt ꞌnị ꞌlọk chắng, ꞌnị ꞌlụk sia chắng ꞌnị. ꞌLụk ꞌnọ, ꞌnị ꞌlụk sia. ꞌMí ꞌnhá ꞌlụk, ꞌlụk ꞌdệt. À, ta ꞌlụk ꞌcọ ꞌtông ꞌtông. ꞌPi ꞌchọ ꞌmí ꞌnhá ꞌlụk, ꞌlụk ꞌdệt. ꞌMí ꞌnhá ꞌlụk, ꞌlụk ꞌdệt ꞌlụk. Chả chả chả. Để chỉnh có chỉnh ra thôi. Có lỗi không sao đâu em ơi. Đúng rồi. Đó, có lỗi của em chăng? Đó, lỗi của em rồi đó. Thế nên cái lỗi của em rồi đó. Tôi đó, tôi còn đang có cháo với nhau nụ. Thơ, tôi cũng muốn để đi. À, lúc này tôi sống, tôi thơ tao cũng tao hồng. Tôi thơ, chỉ nhẹ sĩ khu. À, tổng trung tâm, lũ rau lọi lũ tao. Tao sẽ ở đây, đây. Muối để gì ngờ, xin nhé, bị cô chồng, còn chị tàu, à, tôi kìa, bên Thái Năng, còn chị tàu bên Thái Dạy, còn chị Linh một chiên, họ cũng đều cũng giỏi lắm đó. Rồi có, anh ấy sư muối để gì đó. Đó, để gì đó. Để có chia cho cái điện, cho ta thu, bên tí, bên đi, bên tí, đó. Nơ, ñu ꞌlọk ꞌnớ, ꞌlụk ꞌdệt ꞌdệt. Ai dú ꞌcọ ꞌlụk ꞌdệt ꞌcọ ꞌnớ, ai dú ꞌcọ ꞌnớ. À, ꞌdệt tơ, cán bộ, cán sĩ, cán bộ mẹ, cái cha, cái gì, cái cũng sĩ, cũng sổ, là cô đua, nó thuộc quốc tế, nó khó rồi. À, có đâu.